Sins pinser à mau, innocemment. I dvise sins pinser à mau, il parle innocemment. Sins lachî, inlassablement. I rèspond toudi sins lachî. Il répond toujours inlassablement. Èsprès, intentionnellement. I l'a fét èsprès. Il l'a fait intentionnellement. Dins lès condicions, irréprochablement. Ène afêre fête dins lès condicions. Une affaire faite irréprochablement. Sins avance, inutilement. Dji l' di sins avance. Je le dis inutilement. À ras', jusqu'au bord. Èl saya èst à ras'. Le seau est rempli jusqu'au bord. Grand au lâdje, large ouvert. Èl satch èst grand au lâdje. Le sac est large ouvert. Pus qu'assé, largement assez. Dj'è d-é pus qu'assé. J'en ai largement assez. Tout al doûce, lentement. I rote tout al doûce. Il marche lentement. Piane à piane, lentement. I marche piane à piane. Il marche lentement.